Ipolisin luko Soroti kesi edumutu atesi na aberu ebosit kotogo lo ejai Madera Central kokide na ebuga Soroti. John Robert Tukei ŋesi erabani ipolisin kokide na Okioga, ŋesi ewomit ebe okilenike ka na atwan Lokiru ŋesi abu koutokin akerit ne da eutatar ipolisin aitoda kanu eyarit lo akeberu. Edumunitai na atwan etakani oponi omiedemetete eton atwanare edaut da ates nepetai esabit ediopet ejai togo. Eomitai da bon ebe okilenike aria bon ati opaperoke lolem eboto keda ŋesi lo da enyarite ekekiror Lokiru, lo da kopokwana adau akerit, ŋesi isomata nu. Ejai polis euta aimo ŋesi. Obu Ogila Julius inyekina apedori na itogoi alu mam ejai Lokutu Paul, do Lokutu Paul lolo erai ŋesi da Ekaramojoŋait, ŋesi obu ijaun atwan Lokoro ido lem ŋesi edare nene idwe ka na atwan da iuni, elosi na atwan aima na ejau tene. Kiŋita polis Lokutu Paul obu ocam bo ebe kapadari ŋesi Akaramojoŋait arai ŋo da Ekaramojoŋait, bweŋ ejau ŋesi ne ido edari lem eoŋ teni napeneraroni da idwe iuni lu ejaas akan nikia Lokutu Paul. Ates ŋina idau ayaŋar omucari lo o Nakatunya anu awanyun epone lo ewanyanarere. Inyekit na atwan idwe iuni, lu mam polis na obu olotalem na ates ŋina obu opedo awanyun. Ikoni nen da mam ber idio tuŋanan yen ipajanas keda na atwan yen ejenuna anu aanyun epone lo iŋarakinet. So anu aŋun akaulo na ates ŋina ajautu egolokino atogo nen obu akwana kiomunaun ajasi ikur da toma, konye ŋun ŋesopot otakanitu. Paul Okutu eurata lo Nakapiripirit keda akeberu Agnes Nanduku, lu kopekwana ekamasi aidara ikokiok iarei luka ka na atwar, koraas lusodit aŋoleara ates, kes abalas ebe: Ati esisiau da ŋakiro ŋunu abuni eoŋ ocala ŋina, aŋun da abe abu da akaberu jau bojo kapu disakide iarei. Ejeun bo ponani ŋabaŋar idwe ŋunu ŋino rekon. Idwe ebon eponete ŋina, narai eponenete idwe ŋina. So abuni do eoŋ ocalo na ikanyete tuwalario na muka kona bwe ŋinana sabiti ijakini ŋebosi ilacata nukona igoikine. Ke alosi do eoŋ na sabiti aimo aberu ŋin narai mam aŋo da ayeni, de tani alosi eoŋ na sabiti aimo da ara adum eoŋ aberu na alimoni ŋo nes obu oyaŋauni ikedwe are kotoke airimo, ba obu do nes oyaŋauni ikedwe irimoto ba ŋina. So kwana abu do eoŋ ŋina adumu da ŋiemut Okaramo Ikaramoja lupe ayasi ŋina. Kabusunete akiro ŋun be baka be emariata aberu ŋini. Ni mariatu. Abuni do kona eoŋ otonore ne oyauni, do sa alosi toni ŋora, kada alosi ŋora abu do eoŋ aware cie sawa na do. Abu do eoŋ lo mariata apere lope kiwala tukurucike na bala asarauni do kwana emerit ber abu eyauni. So kone edoli isaan ikany ayauni ikwari do eoŋ nyon emere. Eitori eoŋ ebe atoto kikebin atobere oni eŋasi ilacata amin aŋasi egwekis etogo. Arai epotu ituŋa ŋulu alimoni eoŋ kes ebe aŋerun elope erenyoni etogo narai mene esaidare idwe da. Sio kwana ibuni sio isaan 12 anu kwana abunere aŋaare agolokin ŋoni. Okay, kisiriam do sio icucu do bon ijaasi adilisa adeuria. Tokona aŋaari da eoŋ ekek, aŋaar eoŋ ekek adumuni eoŋ ekufulu igoikitoe, lolem sio kalomanarit kesi togo pes igoikitoe, araun da eoŋ iworokin a neighbour. Alageu na ikanyet do ŋesi mam aŋa ajiparitor aberu ŋin teni lolo ikoni nen, irai sodi ipian eŋarasa ebila eoŋ abila ŋin. Narai mam arai akosi teker. Iŋaranara so narai so Nakapiripirit, kesi Ibokora, kesi Matany obukec. So da nen ija do ikimorimorikina nen, na ebuni ŋini ebuni da do do kapa abila aŋajep adiopet, iruconoro do ber kwape aen konye do etuŋanan lo epone lo keyakare eketau ketiono do kwana. Okilenike. Ee, okilenike do do na daana epedori na daana arai ebu kitakadik lo epone lo eminari ya da ya kwana eneriki ikiliok kotaitai ka akitoorianakin ka abunere ore kware, arai ibore ŋini mam isi ealamikinit etuŋanan logo. Tikwa naari naa, narai aarit da agolokin nyoni ekek. Egigiran lo ayuara kokomit loka LC1 Madera Central Alex Akora ŋesi akadakit kanu amumu kwana tikana. Otioŋo epone ewuatar era awate na aŋor. Kede ure adol ajai toma kai opurie kai noi, mam abo apeda akero na alomar toma, ite noi lokeras lo eroko toma atutubet. Ebeit ilok alemar atutubet kere earas adepar noi. Emerasi ilok atutubet akesomisa akoko kede aar. Ejie noi noi toma atutubet. Ejiasi ilok enen. Ekoto ikice ejie sine olemasi ikile ŋai. Ŋetosi idunyeta da itorono atosi noi, eyarit lopelo. Neka eteŋu mam erai ibore ni ejokuna. Narai na sodit erai ŋin aisiaminio e community kere. Atuboŋor jo awate kwa ni sodi ice lu ipolout kede e Bible eomomo da etaba arai bo da atuboŋorit aaŋaar da aisoma ace esubanasia. Amat adilokin, amat noi noi nes eyauta atiun sina kere. So awate na aŋor subit ebala rogi ta sodi ta tubora awate na aŋor. Tamiti ŋes aiganar nes epoata ta adar omakani nike. Amumu ŋin erai ibore ni epipil da erono noi, sirie ŋutu, soda da erai lemine ba saberani. Apelek ayuun ituŋa narai atwanar na epol erai na elomuto koromujo. Siri ituŋa eya na siri ekisil toma akanin ikec akaulo amamun acamanar toma okale arai bon toma atutubet na ebusakinit, tubon ebe ŋesi aiyaŋaun akirosi toma akonye eŋarenok kotetere epatana aitomo akiro tiana taai aisomaun ebenyi tika atialo. Kanu a TV East, Tolbert Edait, ko ebuga kalo Soroti.